अरे लाइट ही घणी कटी री, 15 मिनट आवे ने 10 मिनट कटे ने, सार वगत ही कटी है 3 घंटा में। अरे रात कारी करनी पड़ेगा, रात सलानी पड़ेगा। कई वा बे डोड़ घंटो लाइट आया, कई पेगा यां। ओ गट्टू, क्या हाल चाल है? अरे ध्यान राखजे भाई साहब को। ओहो मक्कोलाल जी, आओ। अरे आपणे भाई साहब चुनाव में उबा गया है, ध्यान राखणो वणा को। थारे कई समस्या तो कोनी है? समस्या है तो बता, अरे सबको समाधान कर देगा ई। तू खाली थारा जतरा भी गाम का वोट है नी, थारा जान पहचान वाला, वणा हालवा मत दीजे कट। ओ सा लेन बकी नी आई री। अरे खेत में बैठो हूँ, सार क्यारा पिया है बे। हेवरा 11 बज्या को ई नी बैठो, या 2 बज्या की टेम वई। ई सार क्यारा नी, पांच क्यारा नी पिया पके। ओ, मारा अद्धी क्यारा पैसा तो मूं घरे जाऊं के? न कशो वई रो मूं देखा। अरे, मूं आपड़ी दो ना, वो सक पक वई जाऊं था क्यारी को। अरे गट्टू, मो वोट तो दो, 24 ही घंटा लाइट दूंगा मूं। थाको मन पड़ जाए जी, कुड़ा पे आओ ना, बटन दबाओ स्टार्टर को ना, पाई ने घरे जाओ। अरे घड़ी देखी ने नी आणो कुड़े, ये 11 बजे की तो लेन है ये। लेन तो 24 ही घंटा रेगा, वोट तो दे तू। अरे बाप जी, नेताजी अतरी लेन नी सही री, अतरो पाणी कोनी माके कुड़ा में। अरे थी तो वन्ना कट्या 8 घंटा की लेन दी दो माके तो वई घणी। माके तो 10 घंटा ने, 12 घंटा ने, 24 घंटा लाइट नी सही री। वन्ना कट्या, एक बार आई जावे तो बांधी ज नी वेणी सावे। 8 घंटा नटाड़ बन्नी वई जावे, तो माके तो फूल फाल पीत वई जा। एल के सुनाव में ध्यान तो राख तू भाई साहब को। अरे तू 8 घंटा की बात करे, वन्ना कट्या 24 घंटा आगा, की तो रिया भाई साहब। भाई साहब के ऊपर विश्वास कोनी तो। कोनी, कोनी, विश्वास की कई बात कोनी, विश्वास तो है भाई साहब पे। अबे आप यां कूड़े अचानक आई गया है, तो कई सेवा करा, आओ पाणत करो। कहो, ए, ई तो नेताजी हमारे कई पाणत करवाई गई थी, था शर्म नी आवे? अरे अणमें शर्म की कई बात है, आपी जीमता रहा ने कोई आपणे घर आवे, तो आपी पूछा कोनी वणे, आओ भोजन करो। या आपी चाय पीता रहा तो कोई इज्जत का तो है, आओ चाय पियो। तो मूं पाणत कर रियो ने ई आया तो ना, पूछणो तो पड़ेगा ना मूं के आओ पाणत करो। अरे मूं तो दांत माजू नी, वई पूछी लूं, आओ पावणा ब्रश कर लो। हाँ? अरे, ये बात को आमनो मत मानजो, ये मजाक करे हो। कई कोनी, आप तो वोट की केवा आया नी। अरे आपको ध्यान रखांगा, माने तो पहले ही आपे वोट दियो थो ने, अबे आपे दांगा। अरे, मूं मजाक नी कर रियो है। नेताजी, थाने 5 साल पहला फार्म भरियो तो थाकी संपत्ति कतरी थी? जो भी थी। एल के फिर फार्म भरियो, थाकी संपत्ति बढ़ी के कोनी बढ़ी? जरूर बढ़ी वेगा। ने माकी संपत्ति नी बढ़ी, पर माकी संपत्ति वा की वाइज है और माके कर्जा वैया है। खाद का ने, ट्रैक्टर के तेल का ने, सोयाबीन कटावा का ने, क्योंकि सोयाबीन जतरी पोर वी ती वतरी ऐश नी वी। हाँ, ने भाव भी कोनी। मैं कणे खाया बात। देख गट्टू, किसाना के लिए हर संभव काम करांगा मी। तू वोट तो दे माए। अरे नेताजी, थी किसान ने हमजी नी पई रहा वार तक, खाली लालच देवा की बाता कर रहा है। किसान जे खाली कई नी, दो चीजा सावे खाली, लाइट ने फसला को भाव। वण के बाद किसान अतरो अन्न धन को भंडार भरेगा। कि आपे कई करवा की जरूरत कोनी, आप खाली दो चीजा करीने बता दो, बाकी माओ काम माका पे छोड़ दो। गट्टू, या बिल्कुल तने सही बात की है और मारे भी समझ में आई है। चुनाव को मुद्दा ई दो ज राखूंगा मूं, ने ई दो ज काम सबती पहला करूंगा मूं किसाना के लिए। लाइट और उना फसला के भाव वणा सही मिली सके, अण के लिए मूं किसाना की लड़ाई लड़ूंगा। तो नेताजी, आपे भी वोट मांगवा की कई आवश्यकता कोनी है। माए बिल्कुल मालूम पड़ी रह्यो है कि कुण माओ काम करी सके। नेताजी, आपकी नीयत और आपको मन साफ है, तो आपे बार-बार वोट मांगवा की जरूरत कोनी माका थी। माए मालूम है कि माए कणे वोट देणो ने कदी देणो, सब मालूम माए। आज को किसान जागरूक भी है और पढ़े लिखो भी है। बोलो, जय जवान, जय किसान।